एंग्है एड़पा नू नीम गा इरकम रअदर। परब ही नामे ती अक्कुन कटिस मेक ओवर ननुन, है मला? तो आंगेस ती एदआदन कि एन्ने रई। और इदिन गुछाबओन कि एन्दरन अट्टोन अदिन एन एदओन। आगे जे एंग्है सोफा कवर गुट्ठी रहचा, अदिन एन परब ही नामे ती एन्ने इदिन अट्टकी रएन, हाँ। और खिड़की ता एंग्है पर्दा एन्ने इथरई, शोकेस मइय्याँ ओन्टे हिरन ही कुक्कु रई, इदिन एम अंडमान ती ओन्दरका रहचकम। एन्ने एथरआ ली एंग्है पर्दा गुट्ठी, दौ लग्गा ली का मला नीम तिंगके ने। Hello. हेलो। तब एकासे रअदर? तब एकासे, कोड़ेम? हाँ? हाँ, तो परब ही तैयारी गुट्ठी। एकासे मना लगी परब ही तैयारी गुट्ठी? एम हूँ इन्ना परब ही तैयारी कुछ कुछ नना लगदम। तो एंग्है सहबस एंगन अम्बियस कि बजार केरकाचस कि जम्मो ख़द्द ख़र्रर गे एन्दरा एन्दरा ओन्दरकादस, अक्कुन एदओस और एंगा गे एन्दरा ओन्दरकादस। अच्छा, ठीक रई, मैडम गे हूँ होआ लग्गो, नेला नेलबेंजा कुन समय रई मला। नेलबेंजा? हाँ। अच्छा, ठीक है, नेला एरा लग्गो ती, है ना? इरका गे बरचका आदम। तो एम्है दू जन ख़द्दर रअनर, कुक्को ख़द्दर। तो ई सन्नी ख़द्दस गे पैंट और शर्ट रई, है मला? अदिन ओन्दरकादम, हाँ। इधर पैंट और शर्ट, हाँ। तो केल एंगा गे हूँ ख़िंदका रअदम। तो एंगा गे ओन्टे ट्रैक सूट, पैरी कुद्दा काला गुट्ठी गे, हाँ। और ओन्टे परब ही नामे ती झूला गुट्ठी गे रई, पैंट ही कटी कमी रहचा। दुई ठो पैंट रई, हाँ, अंगती और ओन्टे पैंट रहचा। तो केल ओन्टे कोहाँ ख़द्दस रअदस कुक्कोस। आस गे हूँ कुछ बहुत ख़िंदकादम। तो ओन्टे इदा मोख़रो कमीज होचका रअदस। हाँ। तो केल और हूँ रई, है ना? इदा ओन्टे गंजी, हाँ। पता मला एकासे लग्गो, ख़द्दर ही अपन अपन पसंद पसंद ही के। इदिन हम्बा हवा, इदिन हम्बा हवा, बादम लेकिन इदिन दौ लग्गा लगी, अदिन कुन दौ लग्गा लगी। और ओन्टे कमीज ओन्टे, हाँ। तो मिला जुला के जमर के मंजा केरत, मैडम गे इकला मल्ला मंजका। पच्चा नहीं। मल्ला देखो। रंग दिख मन रई। तो और तैयारी गुट्ठी गे मंजा केरा, एम्है कुछ बहुत कटी मटी बछरकी रई, अदिन नेला नेलबेंजा एरो, और ओखा नू परब, एतोला परब रई, परब उल्ला ही नू कुछ बहुत कमओम के एदओम गुट्ठी। एन्दरा काम है? अरे, ओन्ना मोख़ना जो भी कमानो, अदिन जो कमआ ओंगोम के, कमआ ओंगोम, एदआ ओंगोम, अदिन एदआ कोशिश ननो। एन्दरा एन्दरा कमओम, अदिन निम्है गने शेयर ननोन और नीम हूँ ननोन कि नीम परब नू एन्दरा एन्दरा कमचका। तो अक्कुन एन पुआ कमआदन, है मला। एकासे इदिन होचकन अदिन गा मा तिंगकन, तो इन्नु क्रिस्पी मना गे सूजी सज्जकादन, तो मैदा, सूजी, दुयो बराबर बराबर रई, और दूधी गने इदिन मिलाबाचकादन, कि कम से कम 4-5 घंटा रखना चाहिए ना, क्योंकि सूजी जे रई आद फुलुरना चाहिए, लेकिन एन माखम मिलाबाचकन की उइकाचकन, ताकि पैरी दिक्कत अम्बन मना लेखा, है मला? तो इन्ना पैरी ता नाश्ता, पुआ और दही बड़ा कमचकादन। तो दही बड़ा गा आगम कमचकादन। तो अदिन जब मोख़ोत आ बारी एन एदओन, है मला? तो ईद एंग्है पुआ बनआ ली। पुआ हिके अंगेस्ती पोको पोको बंचा, एरा। दौ रई का मल्ला, एकासे बंचकी रई अदिन नीम एरा। खूब बग्गे तानुमा कमना रई, कटिस ता चिचकम की मीडियम नू रओ, तब आद दौ से बिओ। तो मीडियम आँच नू उइका ती दौ ती बिओ, है ना? पुआ कट समय लग्गी। तो ठीक। अक्कुन एन शुरू नंजकादन और जादू ही हिसाब ती फटाफट एकासे कमदन कि फिर निम्है गने भेंट नंदन। है मला, जमे बनो कबो, तो फिर ओनो मोख़ो बारी भेंट मंजना कबो। तो गुचा, मैजिक नंदन कि फटाफट मैजिक ननोत कि फटाफट कमओत कि मुंजोत ने। एरा, एकासे बंचा केरा, मैजिक नंजकन। नीम एकासे मैजिक नंदर, अदिन हूँ नीम तेंगके। और इन्ना एन पैरी पैरी कमआदन, एत्तर उल्ला मंजा केरा, तो आगे एन खुश परब बाचकादन, दोबारा मा बओन, लेकिन खुश परब दौ से मनाबके, बग्गे झरा गुट्ठी अमके ओना, और दौ ले एक दूसरे ती मिलर के, जुलुर के। अक्कुन एन हन्ने दही बड़ा गे मसाला कमआदन, छोंका ननादन, मसाला मला, छोंक, है मला, जीरा और सरसों ती छोंक लगाबओन चिओन और अन्नु इड़का जीरा ही गुंडा और एन्दरा बअनर का, काला नमक, आद और चाट मसाला। तिन सजओम की मोख़ोम, एका बारी मोख़ोम, आ बारी ईदओम। ठीक रई मला। कट्टी बड़ा जीरा और हन्ने इसुंग गरम मंजा केरा बग्गे, आंगे ती अदिन तेब कांचिचकन है, मते ओ लोग और सरसों अदी ही छोंक लगाबओन चिओन और एन दहिन फेटचकन की हन्ने अम्म मिलाबाचकन की फेटचकन, जमा छिटका दे, है मला। इन्नु एकासे का दालिन छोंकनर ता मला, अन्ने। तो एकासे कि पैरी एन बाचकाचकन कि पुआ कमआदन, हाँ, और दही बड़ा कमचका रहचकन, तो माखा बारी, माखा बारी एम चेरो गिरजा काला गे पोलकाचकम, का एंग्है ड्यूटी रहचा, आंगे ती पोलकम, आंगे ती पैरी बारी केरकाचकम। पैरी बारी काना ती मुन्धारे पुआ कमओम बाचकाचकम, तो पुआ कमचका रई, और चेरो सांझ बारी मैडम हूँ पोल्ला हन्ने गिरजा काला गे, आंगे ती दही बड़ा गुट्ठी बंचकी रहचा। अक्कुन एन्दरा एन्दरा बंचकी रई अदिन नाश्ता नन्ना रई, आंगे ती नाश्ता ननादम। और एन्दरा एन्दरा मिला तो, हाँ, दही। एन्दरा बअनर अदिन? दही बड़ा। हाँ, दही बड़ा नू इमली और हन्नी ही चटनी कमचकादन, खिजूर ही और गुल्ले सज्जकादन, है मला? तो ईद जे रई आद टेस्टन बढ़ाबई चिई। तो एन अक्कुन इन्नु सजआदन, एन्दरा एन्दरा सजओन और नीम हूँ एरा कि एम्है गने गने इदी ही आनंद होआ। ईद सेंधा नमक। सेंधा नमक बअनर, काला नमक, सेंधा नमक, अदिन सजआदन। और दही नू छोंकचकादन सरसों और हन्नी चिअर की, और ईद एन्दरा हिके? ईद चाट मसाला। और दव टेस्ट गे इदिन हूँ कटिस सजआदन, दव लग्गी, है ना? इदिन कटी कटी मिलाबआ। और मंजा केरा। ईद जीरा इड़का रहचा, एथरआ ली का मला। तो ईद कटी कटी, अरे ओन्ना ही अजम बहाना, कि एन्दरा एन्दरा सजओर और बग्गे स्वाद बरओ। तो अन्ने नीम हूँ कमके कि मोख़के और शिमला ख़ेंसो मिर्चा। ईद खाली एरा गे कि दव एथरा अनेक आन। हाँ, इदिन सज्जका एस अनेक ख़ेंसो चीज अजम दव इथरी। आंगे ती कटिस ख़ेंसो नना चिअदम। ख़ड़ख़ा मा लग्गी ईद। और कटिस और दव लग्गा गे कट्टी बड़ा धनिया पत्ता। ईद। तो एकासे कि साहेबस बाचकाचस कि एम कमओम बाचकाचस। तो आ हिसाब ती एम कमचकादम। तो देगे नीम हूँ दही बड़ा मोख़के एम्है संगे संगे कि एकासे लग्गो अदिन एम तेंगोम, और नीम हूँ कमके कि एमन तेंगके कि नीम कमचकर तो दही बड़ा एकासे लग्गिया। एन्देरगे कि पद्दा तरा गा बअना चाही, शहर नू गा दुकान नू ख़क्खरई कई मासी दाली, पद्दा तरा घर घर, एड़पा एड़पा नू मासी दाली उपज नन्नर। तो कोई दिक्कत मल्ला। और ईद निमागे पुआ, पुआ गा तिंगकादन कि एकासे कमचकादन पैरी, तो ईद निमागे। तो अक्कुन एम ओन्दम मोख़दम कि फिर हन्नी नन्दम, निमन तेंगदम, है मला। तो काते काते ओन्टे कत्था और बअना रई कि नीम एन्दरा ननो। नीम हाँ, एकासे कमचका गुट्ठी, मला, कमचका गुट्ठी एकासे मंजा। अबड़न कमेंट ननके, लाइक ननके और सब्सक्राइब ननके चिके। कमेंट ननके, लाइक ननके, सब्सक्राइब ननके और निम्है एड़पा जान पहचान वाला रअनर असन शेयर ननके और ओन्टे घंटी रई, है मला, अदिन टिड़िंग टिड़िंग सरता के चिके। जरूर ननके चिके। और लाइक गा, दव लग्गो तो लाइक गा ननोर किम, और मल दव लग्गो होले नीम कटिस बग्गे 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 लाइक ननके चिके।